Syalom. Salama' melambi'. Salama' sitammu mali' siduppa kaboro' lako indo', ambe', sia mintu' siulu'ku. Salama' sitammu sule ullendui Pa'nannungan Toraya allo Senin, tanggala' 9, bulan 3, taun 2026. Ma'kurre sumanga'ki', belanna iatu pa'kamaseanna Puang Matua tontong payan lako kita sola nasang. Nabengki' attu lan melambi' iate, la umbasa sia la unnannung kadanna Puang Matua. La tapamulai tu mintu' a'gan katuoanta lan te allo iate. Melo ke taben sanggattu' la umbasa sia la urrangngi kadanna Puang Matua. Dolona to tapelaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' Puang Matua, lan tangngana suruga, Puang tu tontong kipudi sia kipakala'bi' lan mintu' allo katuoangki. Lan attu iate rampokan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'Mi. Belanna mangkakan Midaranai lan sangbongi masainna, dennoupa' lan melambi' iate, o Puang, ma'dinkan millik mana'pa, la umpogau' tu mintu' katuoangki. Lan melambi' iate, o Puang, la umpamulai tu mintu' pengkarangangki, la kipamulai lan sangamMi. La umbasakan sia la unnannungkan kada mala'bi'Mi. Rondongkanni Penaa Masallo'Mi, o Puang, dennoupa' na iate kadamMi, ma'din kibasa, ma'din kinannung, ondongpi la mendadi sulo sia bia' lan mintu' allo katuoangki. Passakkemokan, o Puang, Mirondongkan, belanna sadiamokan la urrangngi te kadamMi, lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, kinae massambayang. Amin. Pa'basanta lan melambi' iate mangka dipilei lan mai Kadadian pasala' 24, aya' 1 sae lako aya' 27. Kadanna Puang Matua. Ishak didakaran baine la nasangkalamaran. Iatu Abraham matuamo sia masaimo tau, naparongko'mo Puang lan mintu'na. Ma'kadami tu Abraham lako ruranan matuanna lan banuanna, sia umpoissan mintu' apanna, nakua, Padiongi to' garonto' pupungku tu limammu, angku popenggatako ussa'bu' Puang Kapenombanna langi' sola lino, kumua da' mualanni anakku la napobaine tu misa' baine dio mintu' anak to Kanaan, tu kunii duka torro. Sangadinna, la lu lakoko tondokku lako sangdadiangku, la unnalanni baine tu anakku Ishak. Nakuami tu rurananna lako, Iake manokai tu baine undi urrundu'na' sae inde te tondok iate, ma'dinraka kusolan sule tu anakmi lako tondok mangka mitampe? Ma'kadami tu Abraham, nakua, Kanandai meloi, da' musolan sulei lako tu anakku. Iatu Puang Kapenomban dao suruga, tu mangka ussuana' sun lan mai banuanna ambe'ku, sia lan mai tondokna sangdadiangku, sia mangka ma'kada lako kaleku, nabassei kada, nakua, La kukamasean bati'mu te padang iate. Ia dukamo la ussua malaeka'na dolo dio to mupatunna, ammu alanni baine tu anakku dio mai. Apa iake manokai undi, masero pindanko dio mai te pengganta'mu lako kaleku, sangapaoianna da' musolanni lako tu anakku. Napadiongmi tu garonto' pupunna Abraham tu limanna tinde rurananna, anna menggata tu iannato. Naalami tinde kaunan tu untana puangna 10, namale. Iatu mai iananna puangna, la pala'na ke'de'mi male lako Mesopotamia, tondokna Nahor. Napanno'ko'mi tu untana dio salian tondok, sikandappi' misa' bubun tonna makaroen sae, tonna attunna sun nasang tu baine meuai. Ma'kada nakua, O Puang, Kapenombanna puangku Abraham, pamaupa'na' te allo iate sia tiroanni kameloan tu puangku Abraham. Tiromi, la bendan bangmo inde te to' bubun, na la sun nasangmo tu anak dara lan te kota meuai. Melo ke susi te dako', iatu anak dara kukuan lako, "Patorroi tu bussomu, angku iru'i pitu uai," na mebali, "Iru'mi sia ia duka tu untami la kupairu' duka." Iamora to tu napasiuparanni Puang tu taummi Ishak. Na iannato kuni unnissanni kumua natiroan kameloan Puang tu puangku. Dadimi susitu, tonna tang upa'pa ma'kada-kada, sun tonganmi tu Ribka ussompo busso, iamo anakna Betuel, dadi dio Milka, bainena Nahor, tu sangmanena Abraham. Iatu anak dara iato, iamo misa' anak dara me'lok tongan pantarisanna, tae'pa natandai muane. Malemi rokko bubun unnissi bussona, nakendek sule. Ma'dondomi lako tu ruranan iato, nama'kada nakua, "Benna' dikka' kuiru'i sidi' tu uai lan mai bussomu." Nakuami, "Iru'mi, Puang." Ta'pa napatorromi tu bussona, natoei anna pairu'i. Iatonna mangka umbenni nairu', nakuami, "Eh, kualan dukai uai tu mintu' untami anna pemosoi nairu'." Nasarra'imi natua' rokko pa'pairusan tu uai lan bussona, nama'dondo pole lako bubun untimba uai anna alanni uai tu mintu' untana. Kappa bangmi tinde tau untiroi lako, la morai unnissananni kumua napamaupa'raka Puang tu kalingkanna, tae'raka? Nasusito, iatonna mangka nasangmo nairu' uai tu mintu' unta, naalami tau iato tu ba'ba bulaan sangbangunan sangtangnga sikele' timbangna, na sangbangunan komba bulaan 10 sikele' timbanganna. Napaluangi tu limanna patomali, nakuami, "Mindaroko, anak? Pokadanna', den siaraka inan dio banuanna ambe'mu tu ma'din kunii ma'bongi?" Nakuami tu anak dara ia lako, "Anaknana' Betuel, anakna Milka, tu napadadian Nahor Milka." Sia nakua siapa tu anak dara lako, "Den sia dalame sia silasa sia tu kande unta, sia den sia inan dinii ma'bongi." Tukkumi tinde tau umpenombai Puang, nakua, "Mintu'na kadipudian lu langngan nasang Puang, Kapenombanna puangku Abraham, belanna tang napamoro' tu kamasokananna sia kamarurusanna lako puangku. Narenden marampa'mo Puang lako to' banuanna sangadianna puangku." Amin. Rampo indemo te tu pa'basanta lan melambi' iate, marongko' sia keupa'ki', ke tontongki' umbasa kadanna Puang Matua, tatontong pentoi lan mintu' allo katuoanta. Amin. Indo', ambe' sia mintu' siulu'ku tu kuamasei lan sanganna Puang Matua, pa'basanta lan attu iate diangka' tama misa' penggarontosan, nakua, "Narenden Puang." Ba'tu lan bahasa Indonesia nakua, "Tuhan yang menuntun." Biasa den kada dirangi nakua lan lino totemo, masussamo diampa' tu to dikatappa'i. Iamoto, ke denni apa mandu parallu la dipana'ta' dipemaranga melo dolo kumua, minda tu dikatappa'i tu sipatu ullopianni tu passanan iato. Lan liu kaparentan den tu disanga fit and proper test, iamotu umpomaranga disanga kasipatoranna simisa'-misa' tau, la diona kamanaranganna, kapaissanan, pa'inayanna, sia tengka o'ko'na, kumua sipaturaka la umpassanni tu toean lan misa' pengkarangan. Misa' passanan la napa'pessuan Abraham, iamotu la undakaran baine la nasibalian anakna, iamotu Ishak. Belanna magasa te toean iate, iamoto anna pemaranga meloi Abraham, mindanna tu rurananna nakatappa'i la ullopianni tu passanan iato. Den misa' rurananna disanga Eliezer. Iamo matuanna dio mai mintu' rurananna Abraham, tu inang nakatappa'i sia inang iamo naben kuasa umpoissan mintu' apanna. Lan pa'basanta aya' ma'penduan. Natambaimi Abraham tu Eliezer, napopenggatai kumua, iatu baine la nadakaran Ishak, iamotu baine lu dio mai sangtondokna. Tantu pussak tu Eliezer, belanna tae'pa namanassa umba susi pantarisanna tu baine la nadakaran Ishak. Ia mannari nakua Abraham, da' mualanni anakku la napobaine tu misa' baine dio mintu' anak to Kanaan. Sangadinna, la lu lakoko tondokku, lako sangdadiangku, la unnalanni baine tu anakku Ishak. Lan aya' 3 na aya' 4 lan pa'basanta. Tae' anna mengkailing tu Eliezer umpassanni tu passanan iato. Belanna nakatappa'i kumua kuasa tu Puang Matua la untundui, iamoto anna massambayang nakua, O Puang, kapenombanna puangku Abraham, pamaupa'na' te allo iate sia tiroanni kameloan tu puangku Abraham. Napamaupa' Puang tu Eliezer, napadulluanni tu baine la nasibalian Ishak, susitu naanga'na Abraham. Amin. Ta massambayang. O Ambe' Puang Matua, Puang pela'bak dosa sia mintu' kasalanki. Tang tore-torekan rampo mati' oloMi, rampo umpudi, rampo umpomadiongan kaleki, belanna kitandai kumua Puang tu tontong masokan mamase lan mintu' allo katuangki lako kami sola nasang. Ma'kurre sumanga'kan mati' oloMi, o Puang, belanna mangkakan Miben attu sanggattu la mangka umbasa sia mangka unnannung kada mala'bi'Mi. Dennaupa' nalan mintu' allo katuangki, o Puang, tontongkan mentoe lako kada katonganamMi, tontong kipatongan kumua mintu' tu a'gan lan katuoan la kiolai sia la kilingkai, ma'din dadi sia ma'din kitengkai lan sangamMi, belanna Kamumotu Puang makuasa lan mintu' allo katuangki. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, te kadamMi mangka kirangi. Passakkekan, dennaupa' na iate kadamMi tontong unnala katan lan penaangki. Sia iate kadamMi tontong la mendadi pentoean, tontong la mendadi arrang, mendadi bia' lan mintu' allo katuoangki, ondongpi la kipake lan allo iate. Dennaupa' lan allo iate, o Puang, mintu' pengkarangangki ma'din kikarang situru' lalan pa'poraiamMi. Kamaseikan, o Puang, sia passakkekan lan sangallo iate, angki ma'din ma'lingka melo Mipomambelakan dio mai kakadakean, belanna mintu'na to ma'din la dadi situru' lalan pa'poraiamMi. Perangimi te passambayangki, o Puang, kipakendek mati' oloMi lan sanganna AnakMi Yesu Karistu, Puang pela'bak dosa sia kasalanki. Amin. Rampo indemo te tu Pa'nannungan Toraya lan melambi' iate, lu jomai Jemaat Lahai Roi Balikpapan. Na Puang mora tontong umpassakkeki', dennaupa' na den tontong urrangi kadanna Puang Matua lan mintu' allo katuoanta, ondongpi la unnolai allo iate. Salama' sitammu sule ullendu'i Pa'nannungan Toraya lan allo-allo sitarru'na. Puang Yesu tontong umpassakkeki' sola nasang. Syalom.